Фад алатай, машин-улах авачир чӀавара са хуьре са жегьил намуслу гада жеда. Идаз вичин диде гзаф кӀандай, ам гьамиша дидедин къуллугъда акъвазна жедай. Дидедин сиве гаф амаз, хци дидедин метлеб кьилиз тухуз алахъдай. Ам азарлу хьайила, ада гьасятда духтурдиз эвердай ва ада кхьей раб-дарман ийидай. Ам йифди-югъди адан кьилив акъваздай. ЯтӀани гада гзаф хияллуди, ада вичи-вичикди фикирда: Дидеди зал чӀугур жафаяр, зегьметар зурбабур я. Я Аллагь, дидедин бурж вахкун патал за вуч авуртӀа хъсан ятӀа, зун вуч авун герек атайтӀани гьазур я. Аллагьдин рекье сувабар къачуз кӀани мусурманар Кябедал фидай вахтар къведа. Гададин дидедин кӀвачера яргъал алай тир пак Меккадиз фидай къуват амачир. Гьа, гила завай дидедин бурж вахкуз жедай хьтинди я. За жуван диде кӀула кьуна тухуда пак Кябедал. Сувабдин карни жеда, дидеди вичин бурж, зал чӀугур жафаяр, гьакъини агакьда. Ша, чан диде, зунни вун пак Кябедал фида. Чан хва, заз аниз фидай кӀвачер амани? Зун михьиз кьуьзуь хьанва, чан хва, чан дидеди. За вун кӀула кьуна тухуда. Тухуда диде, чуьллери атӀуз, дагъларай, къумлух дуьзенрай физ, вацӀарай, кӀамарай экъечӀиз, марфариз, гарариз. Вирида хьиз хцини вичин дидедин гьаж кьилиз тухудай, садакьаяр ийидай, пак Кябедиз вил атӀудалди тамашдай, капӀ-тӀеат ийидай. Вахт атайла, хци дидени кӀула кьуна гьа атай рекьяй кутахда. Вале, хивяй дидедин бурж акъатна, гада гзаф шад ва рази яз амукьна. Пакад юкъуз гада кимел фида, агъсакъалриз салам гуда ва жаваб гуз ийида. Абуруни хвашгелди, сафагелди лугьуда ва мусурмандин хиве ферз тир рекьикай жавабар къачуда. Играми, эхирдай жегьил гьажиди вирида гьуьрметзавай камаллу агъсакъалривай хабар. Играми буба, вавай чирдай са кар ава ман. Лагь, зи хва, Аллагьди хвейи гьажи. За фадлай кьетӀнавай зи дидеди, ада зал чӀугур жафайрай, зегьметрай бурж вахкун. И кар рикӀе аваз за жуван диде пак Кябедал тухвана хкана. Лагь ман, эхир хийир хьайи буба, завай дидедин бурж вахкуз жедай хьанани? Эй, уьмуьрди Аллагьди берекат кутур хва. Гьелбетда, вуна пара вижевай кар авуна, Аллагьни инсанар рази жедай, жуван кьуьзуь диде патал. Амма вуна бурж вахкана лагьайтӀа, вун гъалатӀ я. Халкьди лугьудайвал, дидедин бурж капал исита чрана гайитӀани вахкуз жедай затӀ туш. На гьикьван хъсан крар авуртӀани, вавай бурж вахкуз жедай туш. Вуна авур кьегьал кар, жуван диде кӀула кьуна пак Кябедал тухвана хкун, дидеди вал са йифиз вал чӀугур зегьметдиз барабар я. Диде, лагь кван, хва, кӀвачи чил кьадалди шумуд йиф акъуднава ви дидеди? ГьакӀ нивай сан гуз жеда? ГьакӀ хьайила, чан хва, чун гьамиша дидедин буржунихъ кумукьда. Диде пак тир кас я, чан хва. Суваб кӀанида диде капан кьулал хуьда. Жегьил гьажи хияллу яз кис хьана. Вун гьахъ я, камаллу буба, зи течирвилелай гъил къачу. Лагьана ада чина милли хъвер аваз.